Ombura ombe mu twa hiti oyo ndji 2022, ombura yoviṋa okuhitasana. I nombari komautiro, oviṋa kovivari vivari, komaandero wayo ku nombari, oviṋa kovivari vivari. Nongarire kokutja omatokero imba na mbena omamunika komeho yovengi. Ngatu mu tange Ndjambi wokeyuru omunamuinyo, ngwe tu hindire omuprofete omutakame kouvi, omutjimba wa Naiso, omuna wa Tjapwena, wa kwatera mouye wa Tjekondo, morumbo rwovipuka, mozondera zotjitambi, muna Kavendja na Nauho. Ovipono vyouhanga movandu wa teya. Omuprofete ngu me hungire omuyaruke Alfeus Maruombe Katjovikwa Paka na Mbunga wa Koto womusoko wa Mberipura. Muye ka mu me hiti. Ombura 2022 ndji i novitende kozongopo okutura omuka, ovasuko vana maanda mave munika omihomire novitari wa para, ozombaze ozongoto nḓu twa pundu na zo muyo, imba mbi ha zembi okuzemburuka, mave tja tjiswa henge viruka mbi nyandere kondongamo, orundu mba turungira move, ouye, uye u ndji tjiwe. Omundu omutenga okutwa ko kape na warwe pendje nondjo notopa nde tji pewa ku Kuyu Lasarus, otjiveri wa ina Meetaimi. Kukuyu omukwenambura Keyanda oviti vivari tja Rukuzena Tjiparanga, ovakwenambura mba ve ya kakotoka mahoze va tjiumbirwa tja henda. Ena ndi nde tji pewa wa rukirwa kokutja ina Meetaimi wa pewa omuatje omukazona erenga ronganda ya Lasarus. Omusuko weya Kaemba ya Hange ya Kavi kairi korora wa ri po ovazandu va ute, mo ri po omorara, tjimuna imbo omusuko omuwa wovikurya vyovararanganda. Omundu outjavari oyefrou Tjingona Katjinamunene, omusuko wa ina Maeme Kazembire Katjinamunene, omukwendata weya Kanangotwe Kahiyanyose, na ihe Epson Tjivetenga Katjinamunene, omukwendata weya Katuseka Tjivanda. Tjingona Katjinamunene, omusuko wotjiporo, omuatje wa Tjikurire tja Kahuzuka Mwambingana, owa Hiyandjiwe na Hiyamatuka, wa kwatera mOkakarara kondjuwo ya ina ya Tjovizeze Mambo, omuturira wa Mboora mozongombe za Tjizomitanda. Omundu outjatatu, erenga ra Ruvandje na Kaoko Tavi tja Kahundumba, Okangundumba ku Kunanderuro mukwatjivi, momuye wa Katjongoro ngwa tonga votjirongo amu hi nongava. Erenga romundu otjikazona Roswita Kutako, mukwendjandje ngwa zumwe na wa twa Sarafia Tom, omusuko wa Kaina amenye ngwa Tjihero, ihe otjikazona okaharo Christopher Kutako, mukwenambura womundu. Omundu outjaine, Onesa wa Zungwa Kensi Tjihange, ngwa zumwe mukazendu omukwendata wena mukuma kwa Tjindjumba, omusuko wonganda ya Tjindjumba tja Kovireze, ihe omuhona ozondu ombonde. Onganda oyo okanatje kakariwa kazurundu kozondjora mokuumbwa. Ihe ya Kensi, Oraposa Tjihange, Tjihange tja Katjombwa na Tjihange tja Tjizepango mombura iroka, i noviṱu vitara novipando vipandwa ngoma. Omundu outjatano, onyose yovaingona koka Kaangambeno Tjipundi Ndjai, omusuko mukweyuva wa Katenda wa ina Kari wa Kapi, omupolisi omukuru. Omusuko wa Muti omuyapo wa Mburi mOkuvare. Koka ihe ngu me mu yeta kouye, oke mumine Tjipundi, omurumendu omukwenambura, wovakazendu mbu ya ve kupu murangi wongombe ya Kaundja, ohokuru mukuviro ngwa roko nozombanda otjihero tjiwa kangombe. Omundu outjahamboumwe, omitiri PH Pietes Herunga, ngwa zumwe na Monika Zaongara, omukazendu omukwendjandje, na ihe Chief Tjiyatu Herunga, omukwatjivi womundu. PH Herunga omusya wa Simona Kenahama na Timoteus Zaongara. Omundu outjahambombari, okaserandu tjondinga yoruteni yefrou Kaupyase wa Mbaumba, erenga ronganda ya Ruzo rwa Hiyatjirongo. Omutjimba wa Tuvero, omukwe womuhawari. Ovandu vendu ozondaura ndji ha rondo ketambo rangombe ngunda ai ri ongombe. Omundu outjahambondatu, onyango ya Komundanda, omundu tjomatumbo tjozohorongo zondaambe. Vetoora iye Nyango Tjazapi, ngwa zumwe na Wakutapuye Virere. Omusuko wovanatje wonganda ondwezu yozondoro mutenyu wa Ndjatwiro hamba, ongwa ruuze ndji he ri ongandjera. Ihe oTutupeni Tjazapo, omukwenambura womundu, ovandu wonganda yotjimbarumba, pu mavi ya na kevero mutwa. Omundu outjamuvyu, okatjene Serare Efraim omukwe womuhawari ngu ma zu kovirongo vya Katete oviwa vyomavara kozosengo, ozombazu imbari ondjiri tjizu na ndjiri tjiwoneno. Komiti vyomire kave kutire koondu na ndana, tjinga kutire oviziro okurunduruka. Omundu outja 10, oyefrou Naledi Kuvokuta, omusuko wa Upangera na ina Kariurire Kuvokuta, Naledi omukwatjivi Keyanda, ongero yomukurukaze yefrou wa Tjikondavirongo. Omundu outja 11, oSelepa Ndjatare wa Orine na Matundu Muteze, omukwendata wondjuwo katiti, ohokuru kaepa ombundu ombi ya epa, iri pondu yevango. Omundu outja 12, oAtisena Yahindirwa iye Tjizandu Mumbu, omukwendata Keyanda, ngwa kwatera mu Tuvero twongombo ngange, nekurire mOmbombo ya Kazuko okuya mondwezu kao, ndji mai etere ozongwa maze nyanda kouri kotjitonge kuze munika azenu, narire uri kondjerera mbinge. Omundu outja 13, oyakaondja Meipi Tjipepa, omuzandu wonganda yombongora indji ya Tjipepa ongo ya Kazandu, ovanatje va Kamukuyu wa Tjombe wongunga ya Tjovivare, hiya ketemba romungu mbi na Tjiwanga omatoma wanga pito wanga, ovanatje va Tjombe tja Hiyakurunga. Omundu outja 14, eingi otjihuze tjokombanda tji Kainga na Nderura, omukwatjivi wondengero, omusuko wa ina Kaitirisa Mbinge na ihe Kondje Nderura. Omuatje weye tjekurisiwa ihi ya marisa ena okutjira ovandu ovakwendata, mape ya tjiri oke mu vera. Omundu outja 15, o Collen Upora, otjiharaova tja Tjamwanganda, ingo omundu ependa movitjitwa vyombazu, ndi ena murara, orondu ouye kumawe katu nokuutjiwa. Omundu outja 16, omundu wa kotjituwo, ya ri etundu tja zerwa ndji ha rine, womutima wombahe wonganda ya Kapeka Kambwere. Youndimba watu wa muna ozohanda ozonguti aze karareka. Omundu outja 17, omundu wOruhapo Investment CC na Tim Mupia, Mupia Mukendi ya Tjiumba tja Kovire, omundu omukwatjiwi womuhuka ngwa za kOtuzemba tja Kaoko, kozondjona zawo tjere ngo zombutu peranda aze te komeho, aze katatera komapindi otjozomenye, omahoro wa ndura wa ngwana wa tjitjo, omawa otuunda ngezikwa nu nge ha unguka. Omundu outja 18, omuhonge nomitiri omutengwa Edwin Watira ovandu Kakori, omukwenyandjo womundu. Ovandu mba tjiurwa kozondunda zombindjo, wa Kavika Papu na Kavika Nguma, omundu woona Kavinde. Ozonongo mayo amba hari ondana yongoro tjipuka, na vetwa kongombe. Omusupi wa turika, omuraha turura. Omundu outja 19, omutengwa Mbiteza Maharero, ovanatje avera varwe otjika tja Muhawondwa ya Mbunga yomukwahere we ya Kapumba komaero maruru. Ovanatje womwatje wa Katare ozongoro zonda zongwa tjirwa porupuka ra Mufura kuumba, a kara pozohorongo za Kamuye unde kwata ngamba nga ndino. Tjimya ma kahito tja wanatje ovikori kongo ya kaza ora kakara punyoka ya tjitwa. Omundu outja 20, omutengwa Weresa Katundu wotjiwondo tjondjembo ya Kaningena, tjombura 1974 nga kombura 1977. Weresa owa Tjitjombe tjomiwa nge punguha ozondjou, omwatje wa hiya avehe wa Katundu kasuwa wa Tjongwe, owa Ngapurwe, ozondu za umbirwa otjiwongo. Omundu outja 21, omuworonganisi wovitjiro vyotjiwondo tjomuhona ombara Hosea Katjikururume Kutako, omuni ongeama ya Iraka Nikita Mukwaruuze. Omundu outja 22, omitiri Mbetui Twice Katundu wa Utapi, omwatje wa hiya koutenga rindi, mbu ya utenga pokutemunwa wa Kasinina nomba wonzeu. Omundu outja 23, omutengwa Watwaondja Mbinge wOndundu Sport Club, Mbinge ngu maruku tjiweza, hiya kaze hembo zongombe, maze hembo zombuka komuti, omuti au hi notjipo. Omaheko nge ri tjange noho otuzenga notupata ngombe nga hore kombwa ya tjikongo ndjeve. Omundu outja 24, omupolise nomuhonge Saul Tutjavi, wa Kakuvandara kongutirwa ya Tjondjo, Tjondjo ya Tjihende tja Tjirukuma tjomutjimba wa Mbinge, Mbinge ngu maruku tjiweza. Ondjima ondwezu mai tu posi ya rutenga, mai yandjeke. Omundu outja 25, omundu ko Wekas Tjihange, omuzandu wa Ndoromu wa Tjarara, erenga tjiri Vandek, omupangwa nomaiho mwa kwakwa notjihenga, omuhimba porwe, otjimbari porwe. Omundu outja 26, o Prince Yarotjiwa Jahana wa Ngombondaura, ngwa zu mu ina Watonwa Letra Jahana na ihe Mben, okorwa pi muharukwa, ngwa rara monyange ya Kavandje, onyuku ya kutara nyama nomatupo zongombo omiongo. Omundu outja 27, eengwi ozohungu zawo zombwa za hiya kondjo we, Denson wa Tana wa Ndjai, omundu wa Katjetje, ondekurona ya mama ina ya Tjiponga. Omundu outja 28, ombeke imuna Tande Kahungu, omusuko wongutirwa ya Ndina ya Tjihore tja Namewa, okawa kondjiriri, omwatje wonganda yongwatji ya hiya Katondo na hiya na Ngombe. Onganda yawo ndji ya ira rondanda, omakuva ina yo wa ihe kongombe ya Katjingi ndja enda pondourema. Omundu outja 29, omuingona Kenzi Katjiku worusuvero ndu ryanga kozombupu zomeho, Kenzi wa kwaterwa mokatjiuru mozombwa za Kanduku yonde harosi ya nyama. Eye wa zu mu ina Veripi Katjihoni Katjiku, ngwa rara ngu ri kotjapitjapi tja Kaoko. Ovandu kave tuna omana. Omundu outja 30, omukwe wa Katenda onongo mbangini yorutjeno monganda ohandjaurwa orutjeno, onganda ohinga kohoromende indjo na Mupawa. Foster kave hurwa tjuma, eye wa tjuma tjumwa neendo muti omurenda kauti ekuva nandi wa rokwa. Motjisumo varwe ve rondere mo matupata na juffrou Ngakevare Kavari, ndi rira kutuhongoze Muteze Nderura, na juffrou Kaleiti Vetjoza Mumbuu ovandu mbe tjinda tjamwa tjina. Inga, wa tuni mendo tja za pi, okuturungira mOtjisuwahenge. Kozomahina kuna mitiri Yarihonge Mumbuu, Otjisuwahenge kombura 2022 tja paturuka.